Azul-nnun. Taẓuri n tirruyṣa tga yan wanaw n uẓawan lli issntin g izaɣarn n Sus. Tssnti tẓuri n tirruyṣa zg lliɣ tssnti tnḍḍamt tamaziɣt. Tzri-d zg uzmz n iwaliwn imiwanen d walɣa ar asusr niɣ azmmam g tis 30 n tusut tamggarut. Anaw ad dars tugt n wassaɣn. Illa mad ittinin aẓawan n rrways, illa mad ittinin tirruyṣa, illa mad ittinin amarg n rrways. Anamk n irm n rrays g tmaziɣt iga-t amanar niɣ président. Da smrasn rrways g wanaw ad tugt n imassn. Zud rribab, luṭar, tanja, talɛwwat, ula tallunt. Amma timlsa timaddudin, da lssan tijlluba, d lkummit, d rrẓẓa, ula idukan. Tarabbut da twiskar zg sa ar tẓa n ufridn. Da sntayn s uṣaṭf niɣ tuḍfit taẓawant, assaɣ-ns iga-t asatar. Lmma da tgurun s usmgra niɣ targalt lli twissan s tmsust. Tamsust. Ikka tt inn umussu adlsan amaziɣ illa ɣar kra n tmsmunin mẓẓin, Kaẓa, Agadir, Rrif. Mac ur dars illa kra n uḍir niɣ effect niɣ kra n tyafut iggutn f ufrak n imaziɣn ar tigira n tis 60 g tusut tis 20. Snti usmrs n talɣa tamaziɣt trubba timaynutin zud Usman ula tarabbut n Iẓnẓarn, fad ad sslkmn afrak amaziɣ i iɛrrimn g tsdawiyin. Anaw lli umẓn iɣrm iggutn g wulawn n middn iga taẓuri n rrways. Iga Muḥmmad Albnsir, tamlla n Ṛebbi fllas, amzwaru lli isawln f izrfan n imaziɣn, tutlayt-nsn, tadlsa-nsn, zg tis 70 aylliɣ idda dar bab n ignwan. Muḥmmad Albnsir, niɣ Muḥmmad Ajḥud, idda dar bab n ignwan g usggwas n 1989. Kra n tikkal, iẓḍar wanna ka illan ad irms anamk n iwaliwn lli ittazm Muḥmmad Albnsir g tmdyazin-ns. Mac tikkal yaḍnin, ur rad yissan mani nn ikkat s uqryan-ns, bla willi dar tlla tussna iggutn g iger n tmdyazt tamaziɣt tamiwant. Tinml n lḥajj Albnsir tfl-aɣ assaɣn ilan atig mqqurn. Yuda ad iniɣ Faṭima Tabaɛmrant fad ad tissanm ma f nsawal. Ḥmad Ajḥud iskr yan ungas niɣ lksida g usggwas n 69. Izri aflay, mac ur sul iẓḍar ad itmutti i tigira-ns. Angas niɣ lksida-yad lli iskr tfka-as azmz fad ad ingi s isaffn n tmdyazin. Ula ini man timdyazin. Timdyazin ad tslkmt addad lli ɣ iddr ntta ula imaziɣn lli as issutln, ula imaziɣn kullu tn iɣ trit. Inna, tamlla n Ṛebbi fllas, g iw wawal: Mra is nmmut nuknin, ma rad nssiwd, zud amucc iɣ immut ɣ umdduz. Ira ad inna s wawal ad mas tudrt n middn ur tgi yat g walln n lmxzn. S ɣmk a igan iḍarn zg tsrtit. Da isawal xf usnaḥya lli twiskarn gr tarwa n yat tmurt, tarwa n yan wakal. Fad ad isawl Muḥmmad Albnsir xf iṣiḍ lli llan g lmxzn tizi yan, iṣiḍ iga-t ljhl. Fad ad isawl f iṣiḍ lli llan g lmxzn tizi yan, iskr yat tmdyazt, iga-as wassaɣ Aggurn, tlla gis uggar n 200 n ufrradi niɣ bayt ciɛri. Tamdyazt ad ittyamaẓ fllas imalass kullu-t. Acku inna ɣar ɣaylli illan. Kkis aydi ɣ lmndaf, yakwi fllatnɣ. Sg tmdyazin yaḍnin lli bahra itwissann, iga-as wassaɣ Timzgida. Tamdyazt ad tzri s tntla, acku ifka gis azawar i lmxzn, ula amsyafu tizi yan ur iri imukrisn. Tamdyazt ad isawl gis xf tɣarast lli s ikkis lmxzn idrimn d wayda i middn, fad ad skn timzgida n Ḥasan Wis Sin lli illan ɣila Kaẓa. Ar nssutur ad fkin imaziɣn ulawan ki urgaz ad mad asn iṭṭfar. Zud ad gin assaɣ-ns i tswak, ula ad tkcm tmdyazt-ns i tsdawit, twiskarn fllas tirzutn, acku iẓiẓ-as. Wann ijlan, ijuz-as tmlima ɣar-as. Akullu tɣrm aggig wnuri ɣamayan. Lqrya lɛajami d lḥruf llamacin. Wann uri ɣrin ntta d uɣyul s wat nnit. Mqqar awal ittid uɣ wakal-is immut. Lqrya igan lgudar tmmala ɣar-as. Utaddar wannun ad aqran tɣwim lxir. Ajjad ifrax ilmḍr s lqrya tufaɣ. Ahanna afrux ilmẓẓin i raṣul iḥrec. Aynnaf d ikr n addars illan ar lmut. Iɣ iqqum timzgida n surrat n tiffuɣ. Mqqar iẓra wlli d uḥwac urrat tiri. Wannur iɣrin icid ad salan ikrwani.